Gavemo dito che ndavimo coi re, no coi areti. Di chi xe che areti? Ma cosa che gavemo dito? Gavemo dito che ndemo ciapar i osei, no i cignai. E cusì, tra na roba e che altra. Parché? A te ghe sentio la novità, no? Toni, che invita a speo anca el guardiacacia. Proprio quelo lì, ciò, serio come guardiacacia, e va in giro a magnarse el speo invese de prendar i fuorilege. Sì, el lo farà par far sparir el corpo del reato. Ah, beh, questa qua. E beh, sì, che ghemo anca da star ziti parché la podeva finir pezo. Eh, ma roba da magnar vien mia. Go avuto quatro seleghe e el resto strioi, no se fa. Ma che seleghe, me e la roba, no se mia mai. E ora go dovuto metar, se fuse na fista, un lugherin. Se ghe fuse na loga, la butaristo via? Oh, ma bei coti. Che te meti in boca cusì. E te rimanda na bea feta de polenta onta. Un bel goto de Cabernet. O magari de Merlot. Eh no, xe mejo el Cabernet. Ma insoma, basta bere, ben? Piutosto, speremo che el guardiacacia se contenta de lo striolo. Eh, speremo che gabia i denti boni par i strioli. Ah, proprio. E là, tusi, sì, qua, alora me fermo. Merigo, co te vedo, ah, so contento, parché vol dir che no te si co me morosa. Ciò, canta el toco. Varda che mi ormai co e femene de che altri, sensa dirghelo. Proprio come el gato col lardo, no me diria mai estate sola. Le lardee! Cosa xe suceso, qualcosa, caro? No, prima, ieri, volìo parlar de speo, no? Ma me son desmentegà de lardee, te piaxe? Beh, tusi, mi se go da dir la mia, mi preferiso a panseta. Senti la panseta co la so foieta rotola intorno. No, eh sì, la lardea e na foieta de salvia. E un goto de Cabernet. E Merlot? E un toco de copa. De straculo! Ma no, la copa la resta pì morbida. De straculo xe manco graso! Sì, cusì ti te fè pari co le to lardee. Ma ti, no te ghe mai capìo gnente, Merigo, cosa disto? Xe mejo copa o straculo? Tusi, stè tenti, scolteme mi. Ah, sepur che el mondo diga, la mejo roba xe sempre i osei! Vabè, ma me sa che te ghe magnarè pochi alora. Ma come pochi? Con tuti quei che gavemo ciapà? Eh, ma noialtri semo furbi, no? Gavemo i invitati. Invitati? Noialtri? Eh, va ben. Sì, le molose. Parché ga paura che bevemo masa? I guardiacacia. I guardiacacia? E de chi sarisio sta bea invension dei guardiacacia? Mia, mia, xe, parché no la ve comoda mia? No. Rajonava, no? Eh? Ah, me lo so catà in corte, cusì go pensà de invitarlo. Almanco, e tien acua in boca! Acua! Acua! Vin! Un toco de meta onda. Parla de lardee! Un toco de copa! Un toco de straculo! De copa! E tanti osei! Eh, no te cava e banda la boca, no! Ma no, ma i osei magari quei sì. Varda, caro, che a casa mia i me ospiti no i xe mai morti né de fame e gnanca de sete. No. No. Dite su, le femene, ma anca i omini ghe piaxe ciacołare. Noialtri qua no semo drio ciacołare, noialtri qua semo drio discutere. E de cosa discutìo? Sì. Te spiego, parona, xe che a furia de invitati a rischiemo de restar sensa osei. Ma Pineta, mai che vado, meti su un bel toco de straculo. No, no sta scoltarlo, Pineta, un bel toco de copa. Straculo! De copa, cusì va a finire che femo un speo solo de mascio, no? Eh, insoma, va ben. Senti, omini! Sì. Lasè le femene a far da magnare, che i xe solo qua par perder tenpo par no lavorare. E deso via, a arpegar! Toni, e ti te si sicuro che te vol maridarme? Gavese avuo parona, go da far casa. Mejo, grasie. E mi torno in stala anca mi, parché un po' la manca mai, tanto. E torna, raconto. Me racomando, Pineta, meta su un bel toco de copa. Ma come, scoltalo, Pineta, meti su un bel toco de straculo. Ah, ghe meto su el tuo de straculo.